Senin sevgin uzun dayanan mı? Sevgili kardaşlar, sevgi Allahtan. Hepsi, kim o sever, o Allahtan duumuş da Allahı tanıyêr. İlk İoanna kiyadı, 4-cü baş, 7-ci er. Bakarak anılmış insannarın yaşamalarına, göreriz, ne kadar çabuk onnar evlenip ayırlanêrlar ya da diiştirerlär ilişkilerini bir adamdan ya da karıdan öbürünä. Bundan lääzım annayalım hem yapalım bölä çıkışlar, ani insanda var nicä olsun harizma, ama olmasın ii harakter. Var nicä olsun talant, ama hep o vakıtta o insana, onun yaptıklarından kimsey güvenmäz. Ya da var nicä olsun pek çalışkan hem işini ii bilän insan, ama dayanması olmayan. Sevgilik evliliktä ya da başka ilişkilerdä o lääzımlık, ki insan atılsın kendindän, kendi istemeklerindän. Da bakmayarak, ani çoyu düşüner, ki sevmää kolay, bu diil ölä. Sevmää deyni lääzım koymaa kuvet. Sevgilik, o kendini aşıylatmak, başkasını ilk erä koymak, kendini kurban getirmäk. Halizdänsä, hepsimiz benciliz, kendimizi seväniz, egoistiz. Bizim bu erdeki güüdemiz az kahırlanêr başkası için, eer bunun için islää ödämäzselär. Bu üzdän Bibliya bizi üüreder, ani ii hem derin ilişkilär ayledä var onnarda, kimdä var derin ilişkilär Allahlan. Apostol İoan yazmış: Sevgilik Allahtan geler, da herkezi, kim becerer sevmää, o Allahtan duandır hem Allahı tanıyandır, zerä Allah var sevgi. Eer sän yalvararsan Allaha, O dolduracek üreeni bu sevgiliklän Ayoz Ruh aşırısı. Bu türlü sevgilik büüyer bizdä, açan biz kendimiz dä büüyeriz hem akıllanêrız. Sevgilik taa da yayılêr bizdä, açan onu büütmää savaşêrız, koyêrız kuvet. O sevgilik doldurêr bizi o zaman, açan biz hep bir halizdän onu aarêêrız. Geleriz çıkışa, ani haliz sevgilik dolu dayanmaklan.